ደጊምና ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ፣ ሰዓት 6:30 ኣኺሉ ኣሎ። ኣሮን ኣንዳይ ምስ ተክኒሻን ሚልዮን ሰለሙን ምሉእ ዜና ናባኻትኩም ከነብሎ ኢና። ሃገራዊ ማሕበር ሓርበኛታት ስንኩላን ኲናት ኤርትራ ንሚኒስትሪ ጥዕና ንዋታዊ ወፈያ ገይሩ። ህዝባዊ ወፈያታት ንምስሳን ማዕከን መኸተ ኮቪድ-19 ይቕጽል ኣሎ። ቻይና ኣብቲ ኣሜሪካን ሩስያን ንምቁጽጻር ኒኩለሳዊ ኣጽዋር ብዝምልከት ክገብርኦ መዲበን ዘለዋ ሓድሽ ውዕል ከም ዘይትጽንበር ኣፍሊጣ። ቻይና ኣብ መጽናዕቲ ውቅያኖሳት እትነጥፍ ሓዳስ ሳተላይት ብዓወት ናብ ጠፈር ከም ዝወንጨፈት ሓቢራ። ዝርዝሩ። ሃገራዊ ማሕበር ሓርበኛታት ስንኩላን ኲናት ኤርትራ ኣብ ኣገልግሎት ትካላት ጥዕና ዝውዕል መሳርሒታት ንሚኒስትሪ ጥዕና ብመልክዕ ሓገዝ ኣረኪቡ። ኣብቲ ማሕበር ሓላፊ ውዳበን ሓበሬታን ኣቶ መሓመድ ኑር ኢድሪስ ንኤረና ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ፣ እቲ ዝተለገሰ ናውቲ ኣብ ሽቱትጋርት ጀርመን ካብ ዝነጥፍ ጨንፈሩ ዝተረኸበ ምዃኑ ብምጥቃስ፣ ሚኒስትሪ ጥዕና ንዘሰላስሎ ዘሎ ዕማም ንምድጋፍ ከም እተረከበ ሓቢሩ። ኣብቲ ናይ ምርኻብ ስነ ስርዓት ኣብ ፋርሚኮር ሓላፊ ምክፍፋል መድሃኒት ኣቶ ደስበለ በርሀ፣ ንኣገዳስነት ናይቲ ብማሕበር ሓርበኛታት ስንኩላን ኲናት ዝተወፍየ ሓገዝ ብምጥቃስ፣ ከከም ኣድላይነቱ ንትካላት ጥዕና ክመቓራሕ ምዃኑ ሓቢሩ። እቲ ዝተለገሰ ናውቲ ኣብ ሕክምና ልቢ እተገልግል ማሽን፣ ናይ መደንዘዝን መጥባሕትን መሳርሒታት፣ ከምኡውን ናይ ሕክምና መጻሕፍቲ የጠቓልል። ማዕከን መኸተ ኮቪድ-19 ንምስሳን ዝተጀመረ ህዝባዊ ወፈያታት ይቕጽል ከም ዘሎ፣ ሓይሊ ዕማም ሚኒስትሪ ጥዕና ናብ ኤረና ኣብ ዝለኣኾ ዕለታዊ ጸብጻብ ገሊጹ። ብመሰረት እቲ ጸብጻብ፣ ኩባንያ ህንጻ ባድመ ኣብ ርእሲ እቲ ቅድሚ ሕጂ ዘወፈዮ ተወሳኺ 310,813 ናቕፋ፣ ህዝቢ ቀጢና ንኡስ ዞባ ማይ ምነ 80,000 ናቕፋ፣ ሰራሕተኛታት ማሪታይም ኮርፖሬሽን ኣገልግሎት ውክልና መራኽብ ዓሰብ 18,855 ናቕፋ፣ ቤላ ሮባ ከባቢ መደበር ክዳውንትን ኣቕሑ ገዛን 15,300 ናቕፋ፣ ምምሕዳር ከባቢ ኣፈልባ 10,000 ናቕፋ፣ ኬባል ኢንተርናሽናል ሆቴል 2,943 ናቕፋ፣ ሃገራዊ ማሕበር ቀመማዊ ምህንድስና 2,000 ናቕፋ፣ ሰራሕተኛታት መንግስቲ ኣብ ንኡስ ዞባ ኣዶብሓ 1,458 ናቕፋ ወፍዮም። ብተመሳሳሊ፣ ማሕበር በዓለ ማርያም ዓዲ በነይ ተቐማጦ ኣስመራ 10,000 ናቕፋ፣ ማሕበር ምትሕጋዝ ኪዳነ ምሕረት ሓየሎ ተቐማጦ ኣስመራ 5,000 ናቕፋ፣ ሓየሎም ጀነራል ኤሌክትሮኒክስ 3,000 ናቕፋ፣ መጥሓን እኽሊ ለተሚካኤል ገብረኣምላኽ ጸሎት 2,000 ናቕፋ፣ ማሕበር ምትሕጋዝ በዓለ እግዚኣብሄር ተስፋን ደማስን ከባቢ ማይ ለሓም ተቐማጦ ኣስመራ፣ ድኳን ገብረትንሳኤ ቀሺ ፍስሃየ ጎዳይፍ 1,500 ናቕፋ፣ ባር ንያላ ገጀረት 1,000 ናቕፋ፣ ባር ይከኣሎ ዓዲ ሰጉዶ 2,000 ናቕፋ፣ ቤት መግብን መስተን ሙሴ 2,000 ናቕፋ፣ ጥሙር ሕርሻ ማይ ጸብሪ 2,000 ናቕፋ፣ ማሕበር ምትሕጋዝ ልምዓት ሰብዖ 2,000 ናቕፋ፣ መዐደሊ ጋዝ ሳባ ኣስፋ ድማ 500 ናቕፋ ኣብ ሕሳብ ሃገራዊ ባንክ ኣታዊ ገይሮም። ብዘይካዚ፣ ቤተ ክርስቲያን ደብረ ብርሃን ኣቡነ ሃዋርያ ክርስቶስ 10,000 ናቕፋ፣ ዶልቸ ቪታ ካፌ 5,000 ናቕፋ፣ ማሕበረኮም ከተማ ቦን ጀርመን 2,000 ዩሮ፣ ብርክት ዝበሉ ውልቀ ዜጋታት ድማ ኣስታት 30,000 ናቕፋ ኣበርኪቶም። ብኻልእ ወገን፣ ኣብ ዞባ ማእከል ምምሕዳር ንኡስ ዞባ ዕዳጋ ሓሙስ፣ ስድራ ቤት ብላታ ማሞ ብርሃንን ወይዘሮ ደሃብ መሓርን ኣብ ዓዲ ስሄል ንዝርከቡ ሓሙሽተ ተኻረይቲ ናይ ሓደ ወርሒ፣ ወይዘሮ ፋና ሃብተማርያም ንሓንቲ ተኻራይት ናይ ክልተ ወርሒ፣ ወይዘሮ ኣበባ ኣርኣያ ንትካል ዝተኻረየ ናይ ክልተ ወርሒ፣ ኣብ ዓዲ ቀ ንኡስ ዞባ ጋላ ነፍሒ ድማ ኣቶ ሃይለ እምባየ ንኣርባዕተ ተኻረይቲ ናይ ክልተ ወርሒ፣ ኣቶ ተስፋይ ካሕሳይ ከኣ ንኣርባዕተ ተኻረይቲ ናይ ሓደ ወርሒ ክፍሊት ክራይ ሓዲጎምሎም። ኣብ ንኡስ ዞባ ኣባሻውል ብተመሳሳሊ፣ ስድራ ቤት ኣቶ ተስፋይ ገደለ ንሓንቲ ተኻራይት ንክልተ ወርሒ፣ ምብራቕ ተዓረ ንኣርባዕተ ተኻረይቲ ንክልተ ወርሒ፣ ስድራ ቤት ነፍስሄር ኣብርህት ዮኒ ንኣርባዕተ ተኻረይቲ ንሓደ ወርሒ፣ ተቐማጢት ስዑድያ ኣሰፋሽ ሰመረ ንክልተ ተኻረይቲ ንሰለስተ ወርሒ፣ ተቐማጢት ኣሜሪካ ኣብርሀት ሓድጉ ንክልተ ተኻረይቲ ንሰለስተ ወርሒ፣ ስድራ ቤት ነፍስሄር መሓሪ ተፈሪ ንሰለስተ ተኻረይቲ ንሰለስተ ወርሒ፣ ተቐማጢ ኡጋንዳ ተስፋይ ተስፋዝጊ ንሰለስተ ተኻረይቲ ንሰለስተ ወርሒ፣ ስድራ ቤት ነፍስሄር ብርሃነ ተጽባ ንሽዱሽተ ተኻረይቲ ንክልተ ወርሒ፣ ስድራ ቤት ነፍስሄር ተኽለ ገብረየሱስ ንትሽዓተ ተኻረይቲ ንክልተ ወርሒ፣ ተቐማጢት ጀርመን ለተብርሃን ነጋሽ ንክልተ ተኻረይቲ ንክልተ ወርሒ፣ ወይዘሮ ኣስመረት ኪዳነ ንሓደ ተኻራይ ንኣርባዕተ ወርሒ፣ ተቐማጢት ርያድ ለተዝጊ ዓንደማርያም ድማ ንሓደ ተኻራይ ንሓደ ዓመት ካብ ክፍሊት ክራይ ነጻ ገይረሞም። እዚ ድምጺ ሓፋሽ ኤርትራ እዩ። ዜና ወጻኢ። ቻይና ኣብቲ ኣሜሪካን ሩስያን ንምቁጽጻር ኒውክለሳዊ ኣጽዋር ብዝምልከት ክገብርኦ መዲበን ዘለዋ ሓድሽ ውዕል ከም ዘይትጽንበር ኣፍሊጣ። ቻይና ካብተን ሃገራት ዕድመ እንተቐረበላ እኳ፣ ምኽንያት ከይገለጸት ክትሳተፎ ከም ዘይኮነት እያ ብ11 ሰነ ሓቢራ። ምምሕዳር ፕረዚደንት ዶናልድ ትራምፕ፣ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ሩስያን ንዝግበር ሓድሽ ስምምዕ ምቁጽጻር ኒውክለሳዊ ኣጽዋር ቻይና ክትጽንበሮ ብተደጋጋሚ ጻውዒት ከቕርብ ምጽንሑ ይዝከር። ኣሜሪካን ሩስያን ምፍራይ ናይ ማእከላይ ርሕቀት ሚሳይል ንምቁራጽ ኣብ 1987 ውዕል ከም ዝኸተማ ዝፍለጥ ኮይኑ፣ እቲ ውዕል ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ከም ዝፈረሰ ጸብጻባት ይገልጹ። ብምጥሓስቲ ውዕል ንሓድሕደን ዝወቃቐሳ ኣሜሪካን ሩስያን፣ ሓድሽ ውዕል ንምኽታም ኣብ መወዳእታ ናይዚ ወርሒ እዚ ዝርርብ ከካይዳ ምዃነን እዩ ዝግለጽ ዘሎ። እቲ ቅድሚ 30 ዓመታት ዝተኸተመ ውዕል፣ ምፍራይ ካብ 500 ክሳብ 5,500 ኪሎ ሜትር ዝውንጨፍ ሚሳይል ዝኽልክል እዩ። ቻይና ኣብ መጽናዕቲ ውቅያኖሳት እትነጥፍ ሓዳስ ሳተላይት ብዓወት ናብ ጠፈር ከም ዝወንጨፈት ሓቢራ። ማእከል ምርመራ ጠፈር ቻይና ኣብ 2018 ኣብ ተመሳሳሊ መዳይ እትነጥፍ ሳተላይት ልኢኹ ምንባሩ ዝዝከር ኮይኑ፣ እዛ ብ11 ሰነ ዝተላእከት ካልኣይቲ እያ። ብመሰረት ጸብጻባት፣ ቻይና ኣብ ኣከባብያዊ መጽናዕቲ ዝነጥፋ ብጠቕላላ 334 ሳተላይታት ብዓወት ከም ዝወንጨፈት ይፍለጥ። ጠፈራዊ ምርምር ንምዕባይ ብዕቱብ ትሰርሕ ከም ዘላ እትሕብር ቻይና፣ ኣብ ዝመጽእ ክልተ ዓመታት ናይ ገዛእ ርእሳ መደበር ጠፈር ንምውናን ትሰርሕ ከም ዘላ ትገልጽ። ኣብ ዝመጽእ መፋርቕ ወርሒ ሓምለ ናብ ፕላኔት ማርስ መንኮርኮር ናይ ምልኣኽ መደብ ዘለዋ ቻይና፣ ኣብቲ ድነ ዝዓብለሎ ክፋል ወርሒ መንኮርኮር ዝለኣኸት ናይ ፈለማ ሃገር ምዃና ይጥቀስ። ዜና ንምዝዛም ኣርእስታቱ። ሃገራዊ ማሕበር ሓርበኛታት ስንኩላን ኲናት ኤርትራ ንሚኒስትሪ ጥዕና ንዋታዊ ወፈያ ገይሩ። ህዝባዊ ወፈያታት ንምስሳን ማዕከን መኸተ ኮቪድ-19 ይቕጽል ኣሎ። ቻይና ኣብቲ ኣሜሪካን ሩስያን ንምቁጽጻር ኒውክለሳዊ ኣጽዋር ብዝምልከት ክገብርኦ መዲበን ዘለዋ ሓድሽ ውዕል ከም ዘይትጽንበር ኣፍሊጣ። ቻይና ኣብ መጽናዕቲ ውቅያኖሳት እትነጥፍ ሓዳስ ሳተላይት ብዓወት ናብ ጠፈር ከም ዝወንጨፈት ሓቢራ። ዜና ተፈጺሙ።